¿Cuál es la palabra más bonita de Aragón? Hoy es un día muy importante, porque hoy, el 21 de febrero, es el Día de la Lengua Materna. Vos han proposat si podem pensar en quina seria la paraula més bonica d'Aragó pa cada u de vosaltres. Bueno, qué tos pareix si me deciz quál ye a parola mas polida d'Aragón seguntes vusatros? ¿Cuál es la palabra más bonita de Aragón? Rasmia, porque es como se hacen las cosas. Laminera, porque soy muy golosa. Cardelina, porque me encantan los pajaritos. Embolicar, me encanta enredar. Tozolada, porque suena muy gracioso. Sargantana, suena mejor que lagartija. Chordón, porque están buenísimas. Garrampa, porque nos gusta hacer el movimiento. Què és la paraula més bonica per a vosaltres? I quan la tingueu pensada, pues, comenceu a dibuixar-la. D'acord? Us pareix bé? Venga, pues. Record. M'agrada ixa paraula perquè jo recordo aquelles persones que vull i aquelles coses boniques que m'han passat. Panellets, per jo esta paraula és la més bonica del món. Los menjo des de petits i m'agraden molt. Pont, perquè és lo que uneix a les persones. Pilota, perquè bote molt. Estuig, perquè guardo les coses que més m'agraden i no les perdo. Imaginació. Quan estic sol o trist, imagino el que m'agrada i m'alegro. Papallona. M'agrada esta paraula perquè quan l'escolto m'imagino moltes papallones volant per la prada. Fulla. M'agrada perquè cada estació de l'any canvien de color. Llit, perquè m'agrada dormir molt. Amic, m'agrada perquè ne tinc molts. Jugar, perquè m'agrada jugar en la família i en los amics. Bueno, mesaches y mesachas, si o que femos ye marchar ta ra biblioteca a buscar, a mirar as parolas que nos cuaquen mas de l'aragonés. Y dimpués en tornamos y las decimos. Baixadeta, ista palabra me cuaca porque ye en o trabalenguas: Por ixa baixadeta baixaba un coixo con coixera con una gancheta buixo. Tajador, me cuaca muito porque ye o que emplego ta tallar os lapicers. Nieu, me cuaca muito ixa parola porque ta la mía cumpleanyadas nevaba perén. Chaminera, porque me la deciba o mío pai quan yera chicorrón en rematar os cuentos. Cadiera, porque ye an yo mincho totz os días. Tuca, me cuaca muito porque en o Pirineo ne ha muitas. Loira, ye un animalón bien pincho, porque ye muito dificil de veyer. Caixico, me fa goyo muitismo ista parola porque ye un arbol bien guallardo. Rabosa, porque ye l'animal que veigo a ormino en o mío lugar. Luenga, porque ye a que yo fablo. Lo más bonito de las palabras son las personas que les dan vida.